Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programa "Lafedelim" Büük Allaylan. Büün bizdä musaafirliktä bir pek meraklı bir musaafir. Halk Topluşun deputatı, Kiretküüyündän sportçu, hem çok yıl verdi kendisini devlet korumak uuruna, Mihail Nikolaeviç Jelezoglu. Mihail Nikolaeviç, hoş geldiniz. Büün bizim programamıza çoktan sizi bekleriz. Çok saa olun. Kendiniz dä bilersiniz, ani hep çok işiniz var, hep bulamadınız vakıt, ama saa olunuz, ani buldunuz. Büün siz geldiniz bizim programamıza, ani biz sizi taa yakından tanıyalım. Saa olun. Mihail Nikolaeviç, bizim bölä adetimiz var, biz insanı taa yakından tanımak isteeriz. Elbetki, yok nicä tanımaa insanı, eer çeketmediinän onun çeketmesindän, küçüklüündän, neredä o büüdü, nasıl geçti küçüklüünüz. Bilerim, ani siz Kiretküüyündänsiniz. Ne aklınıza geler o küüdä, nasıl geçti küçüklük, nasıl vakıtlardı o zaman? Çok saa olun, Alla, ani teklif ettiniz. Çok saa olun sizin hizmetinizä, işinizä, ani siz yapêrsınız, zenginnedersiniz bizim ana dilimizi. Bän büüdüm, üürendim, yaşadım Kiretküüyündä. Bendä Kiretküüyünnän baalı, bagileyim, gözäl, güneşli, sevgili vakıt o küçüklüümdän. Bän orada bitirdim okulu. Sayêrım, ani orada benim köklerim. Kiretküü, sayêrım, insan, kim orada yaşêêr, çoyu bana nasaat verärlär, açarlar yolumu. Bän sayêrım, ani bana Kiretküü insan çok verdi. Ani bän bu yaşamı, Kalaba mı ailedä büüdünüz, kalabalık ailedä mi büüdünüz? No, şindiyä baktım, kalabalıktı. Bizdä dört uşaktı, üç biz kardaştık, bir dä kızkardaşımız vardı. Vardı mı bölä aveziniz sportlan zanaatlanmaa küçüktän dä? Olsaydı bu sondan mı geldi bu avez? Ne, bän sportlan zanaatlanardım taa küçüktän. O zaman, o vakıt devletin dä ideologiyası da bizi, ne, hazırladılar, gençlär, çocuklar hazırladılar kendisini armataya. Da bän dä aklımda, ani biz sportlan taa, bän kendim taa küçüktän beenärdim sportları, kim dä kuvetli sportlar. Güreş. Güreş, boks, o zaman çıkardı da karate, aarlık kaldırmaa, boks, ona pek beenärdim. Atletika. Ama bizdä, bilmeerim, hiç ama o vakıt sekţiya yoktu, ama biz sevdiyimiz bu işlär, bän bilerim, gençlär zanaatlanardı, güreşärdik, da bu bana taa küçüktän, bu beenmäk sportu taa küçüktän. Okulu bitirdiktän sora angı zanaatı seçtiniz? Bän okulu bitirdim, bän girdim Kişinöv politehnik institutuna, üürendim orada bir yıl, sora armata yaptım, sora geldim, geeri bitirdim. Da bän bitirdim kendi üürenmämi. Bän lääzımdı geleyim geeri küüyä, bizdä o zaman vardı nicä sovhoz-zavod, yolladı beni üürenmää. Angı zanaatta üürenärdiniz? Bän поступить ettim, girdim üürenmää, energetika, энергетический факультет, bizdä küüdä bizä lääzımdı, bän yollandım, üürendim, bitirdim. Ama bän üürenärkän bän çekettim, armatadan sora çekettim zanaat olmaa taekwondoda. Da bän bitki beşinci kursta bän, no, kalktım o uraç, ama bana verdilär bir grupa, bän уже kendim grupalar götürärdim uşaklarlan, da federaţiya bana yaptı teklif, ani kalayım orada işlemää federaţiyada nicä trener. Ama, no, bän lääzımdı geleyim da bän söledim, ani bir parça vakıt bän yakışmêêr, lääzım geleyim küüyä. Da o zaman taa bir teklif vardı bendä. Sora, açan bän çekettim, bitirdim üürenmämi da geldim küüyä. Da birkaç ay geçti da bana teklif geldi korumak organnarından. No, onnar kendi aarêêrlar kendi işçi. Da nasıl çıktılar bana da, bana da, как, bir teklif yaptılar. Bän bu işi nasıl bilärdim, kinodan, kiyattan okardım, ama, no. Ama meraklı gelärdi bölä kendin gözünnän görmää, kendin da denemää. İstärdim, pek çok düşündüm, yok nicä dä pek açıklanayım da, ani bölä işte kendim düşündüm da, ölä çıkardım karar, ani bän gidecäm bu işä, ama sportu da, sport tarafı da brakmayacam. Da çekettim işlemää korumak organnarında. Dedim ya, geçtim hepsini basamakla, çekettim aşaadan, dedim ya, işçi leytenanta büüdüm dä, bän işledim iki vakıt nicä önderici Gagauziyanın bölümündä. Çıktım pensiya. Ama kolay iş diil, orada bölä bir konfidenţial bir organ, neredän informaţiya diil lääzım çıksın, o informaţiya, siz hepsiniz onu bilersiniz. Zordu mu bölä insan arasında bulunarak hem insan olarak olmaa, hem dä bölä orada işlemää, ani iki süret gibi bir kişidä? Söleyecäm, pek zordu. Halis ilk vakıtlar, açan bän çekettim, bän çekettim işlemää Besarabkada. Ozaman orada öndericiydi eni o Glavarev Föç. Ona çok saa ol, beni üüretti, getirdi dä ilk vakıt. Ama zor orada, nicä siz sölediniz, orada var birkaç, sän yok nicä açıklanasın, çok işlär sän nicä söleersiniz, sän var nicä bilersin, ama sän yok nicä kendi fikirlerini açıktan, kendi bakışını söleersin. Sän orada işçisin, sän kanuna görä yok nicä bunu yaparsın, bunu yaparsın. Orada çok var, yani, kesili, yani çok zorluklar var, serbestlik yok ölä. Da biraz bu iştän, bu taraftan zordu da. Bän işlärkän orada çok işleri, ne olsa bilersin, ama yok nicä söleersin. Bän şindi deputat, var nicä kendi fikirimi açıklayım, kendi bakışımı söleyim ozaman. Te bundan biraz şey zordu, ama söleyecäm, ani o vakıt, ani işledim, bana çok verdi. İş lääzım orada analitika tarafından sän haberlär lääzım hazırlasın. Hep olaylar içindäsiniz. Bilersiniz, kim neredä ne olêr. Da, da, yok nicä açıklasın, ama sän savaşêrsın, ani bu durum, ani bulunêr, alacez bizim avtonomiyayı da, o olsun usluk, geçmesin o tarafa, ani gidecek karşı kanuna da, burada lääzım çok olasın. Acaba o iş ne en çok sizi üüretti? Üüretti beni, söleyecäm, ani işitmää insanı, annamaa insanı, yapmaa analitika bu işlerdän da bu analitikadan çıkarmaa dooru çıkış. Bän annadım, ani o haberlär, o çıkışları sän yapêrsın, ona verili devledä, da o devletin kuvetlerinä verili. Da onnar o haberä görä çıkarêrlar karar. Bän annadım, ani o karar, o baalı sora insana. Da sän lääzım o haberi, o çıkışı lääzım yapasın dooru, doorudan, asıllıktan. Zarar vermemäk için. Da, da bän savaşarım bu iştän, bän sayêrım, te bu işlär Olmadı bölä, ani yakın insannarınız sakınsın sizin yanınızda bir şey sölemää, bölä haberleri. Çünkü bilerim, ani siz bölä organda çalışarkan biraz yarım aazlan, nicä deerlär bizdä, lafetmää lääzım. Nu, insan biler bu işi, işittilär, taa Sovet Birliinin vakıdından da biraz insanda korku vardı, ama açan sän lafedersin, KGBnın gözünä düşmemää. İnsan görer, ani sän savaşêrsın doorudan yapmaa, insan açıklanêr. Da çok verdi, bitki vakıt bän açan işledim, biraz oldu, siz bilersiniz, açan var nicä bän açıklayım, biz bölä bu işi, açan referendum olduydu, beni ozaman, nicä deerlär, kabatsız yaptıydılar kabatlı. Bana açtıydılar orada ozaman, o vakıt iki уголовные дела. İki iş. İki iş açtıydılar. Bän bilerdim, ani bu diil dooru, çıkardılar beni, cazı vereceğim kadar bän işlemedim. Durardım burada nicä kadro işçi, ama brakmadılar işlemää. 2015-inci yılda bän gördüm bölä durumu, bän yazdım raport, kontrakt bitti, bän çıktım iştän. Da bän verdim suda, davaya verdim. Da geçti, nicä deerlär, 10 yıl, bıldır bän taradım hepsini sudları. Geçtim ilk instanţiya, апелляционный. Da taradım da, nicä deerlär, gösterdim. Dooru çıktınız. Da istedim göstermää, ani bän doorudum. Ani bän bir şey kanuna karşı gitmedim, yapmadım, hepsini yaptım dooru. Nu, ama geçti, ani sän dooruluunu, 10 yıl. Nedän o kadar uzun sürdü bu dava işi? Nu, davalarda, siz bilersiniz, biraz zor gider. Maalesef var, devletlän er bu işlär. Var üç bizdä basamak: ilk basamak, апелляционный, высший. Bän verdiydim, nicä, cuvapçı orada gidärdi Generalnıy prokuratura, Yustiţiya, SİP. Da, nu, her türlü çekilärdi, nezaman çekärdi, nezaman çekilärdi, ama bendä neet vardı bitkiyä gitmää, göstermää kendi dooruluunu. Şindi davayı kazandınız, ötää dooru ne? Devlet bir üzür dileyecek mi? Olsaydı bir şey, moral tarafından mı kapatacek bu işleri? Moral tarafından bän şindi bekleerim, kanuna görä prokuratura lääzım versin bana afetlik, извинения. Bän dä bekleerim, onnar lääzım versin ofiţial afetlik bana, onnar bu işi yannış yaptılar. Yaptılar, dooru. O vakıt da... Sizin bakışınıza görä, kim bu işi yaptı? Yani, sanêrım, ani bu maasus yapıldı. Kimsä besbelli ya istedi sizi bir tarafa çekmää ya da kendi kişisini koymaa. Siz bölä aklınızda var mı ölä insannar, kim ani bu işä karıştı? Nu, bän istämeerim, nicä demää, yok nicä açıklayım da politika tarafından, ama te siz dooru söleersiniz, ama vardı birkaç kişi, ani kim istedi olmaa, kimäsi, nicä demää, adadılar, ani onnar olsun önderici, kimäsi dediler, ani vereceklär yıldız onnara omuzlarına. Da onnar te katıldılar bu işä. Ama bän, nicä demää, diilim gücenik kimseyä. Biz var nicä diyelim, ani taa çok sebep oldu, ani siz gagauz olduunuz için hem Gagauziyada yaşêêrsınız, ondan da var nasıl bir şeylär karıştırsınnar bu. O da var, söleyecäm, ani var, nicä demää, herkerä beenmeerlär dooruluu, hepsi istämeerlär işitmää, görmää, halizdän nasıl olêr, nasıl da, nicä demää, isteerlär ölä haber, ne onnara uyar. Ama ani usluluk olsun, bän dä söledim. Lääzım herkerä sölemää halizdän, doorudan, da ozaman bän sayêrım, ani çıkışlar da olaceklar dooru, insan da olacek taa islää. Çok kuvet verersiniz büün dä, ani sportu ilerletmää, maalesef ki kendi küüyünüzdä, Kiriyet küüyündä bir kaliteli üüsek uurda takımınız da var, angısı çok üüsek uurlara etişer, çempionatlarda, yarışmalarda çok medal getirer, altın, gümüş, taa başka-başka medallär getirerlär. Bu sizin hobbiniz mi, osa da siz bunu görersiniz nicä bir kendi bir özel yolunuz mu? Bu benim yolum, angısını bän aldım taa, nicä demää, açan taa gençtim. Benim o sora geçti nicä benim halizdä hobbi. Bän bundan zanaatlanêrım, nu, uje 30 yıldan zeedä. Bän bunu sevdim, o ki benim canıma geldi, bän ondan taa zanaatlanêrım. Bän açan bitirdim te üürenmää, geldim. Bän küüdä topladım uşakları bizim maaledän. Yok nicä bän açayım sekţiya, grupa, bunu bän federaţiyadan annaşıp yapmaa. Uşakları topladıydım da, как бы, uşakları küçüklän üüredärdim, onnara da interesli, eni, meraklı nesä da gelärdi. Meraklı gelärdi. Sora bizdä o vakıt vardı, o 90-cı yıllarda küüdä vardı gvardeyţlar. Onnarın bölümü vardı da, onnar da yaklaştırdılar, ani onnar da bir parça vakıt üüredärdim. Bän bu işi beenärdim. Sora açan çekettim işlemää korumak organnarında, kalmadı vakıt. Brakmadılar da, bän işleerim, ama bän kendi baalantılarımı kesmedim federaţiyada, bän onnarlan tutardım, kendi uurumu savaşardım kaldırmaa, zerä sän, ani üüredäsin, kendinä büüyäsin yukarı. Sora, nesoy bän geldim bu fikirä, açan bän iştän çıktım, kablettim kendimä kararı, gidecäm Halk Topluşunun deputatı olacam, insan ayırası. Da ozaman bakardım, nesoy küüdä problemalar var da, bän görmeerim bir problema, ani bizdä yoktu o vakıt sekţiya. Var, toplanardılar gençlär okullarda, futbol, voleybol oynardılar, ama taa olsun sekţiya, taa güreş yoktu. Bän koydum ki bän neetimi, ani yapacam bölä, ani bizdä küüdä açılsın, ani gençlär olsun neylän zanaatlansınnar. Da 2017-nci yılda açtık sekţiya güreş için, sora, kaçındım, açtık sekţiya şaşki-şahmatı. Da benim neetimdä vardı, ani küüdä te bu açmaa sekţiya po tekvandocu. Ama burada biraz zor da, ne lääzım bunu federaţiyadan kayıllık olsun. Da, nu, bän federaţiyaya gittim lafetmää, annattım, ani te bän isteerim uşaklar. Ama siz bilersiniz, ani sekţiya güreş, şaşki-şahmat, ona veriler para bücettan. Bu sekţiyalar karate, tekvando, onnar incä zanaatlar, edinoborstvo. Özel, özel gibi. Onnar ilerlerlär, işlerlär, yaşêêrlar te o paraya görä, angılarını toplandılar uşakları, angılar gezerlär o sekţiyada. Özel, частный. Da, ona bakaydılar, ani lääzım olsun paraylan. Zerä bän vznos ödemää, ama bän koydum ona ölä, bän, как бы, federaţiyanın işi по взносам, ama bän para toplamêêrım, isteerim açmaa, uşakları üüretmää parasız. Bän kazanmaa istämeerim bundan para. Federaţiya kayıldı da te açtık onu 19-cu yılda. Ama alis tencä bizim klub, tencä sekţiya, Oguz Kvon da mı koydum adını. Taa bir kerä, Oguz? Oguz Kvon. Oguz Kvon. Bän, nu, çekettik yarışmaklara katılmaa, orada benim kollegalarım şunu sorêrlar, neçin Oguz Kvon? Bän annattım onnara, ani Oguz, o bizim köklär, gagauzların çeketmesi. Yani, как бы, bizim uşaklar, deyim, isteerim, ani olsunnar onnar da, nicä bizim dä evelki Oguzlar. Çekettik, 20-ci yılda bän çekettim. Biraz zordu çeketmesi, ani üüretmää uşakları, orada lääzım olsun inventar. Lääzım olsun lap. Hepsi lääzım olsun, giyim dä, matlar da, hepsi. İstämädim, ani alis bunnarı alêr analar ve babalar. Ama bän genä istämädim, ani, nu, koymaa harçı analar ve babalar da, çekettim aaramaa insan, kim var nicä yardım etsin bu iştä da, şükür Allaha, o insana büün bizdä sekţiyada var ne lääzım, оборудование, uşaklarda var ekipirovka, zerä yarışmaklarda lääzım, elbetki, giyinsinnär onnarı. Da ilk yarışmak bizdä, ani biz gittik, katıldık, o oldu 2022-ci yılda. Tarakliya gittik, ozaman bän getirdim dört kişi, nu, kim hazırdı o vakıda, orada lääzım olsun sarı kolan, taa aşaa olasın, seni kabletmeerlär sparinglara. Da biz katıldık da, bıldır çok bän getirdim uşakları hepsinä, yarışmaklar oldular Kişinövda, Kaulda oldular, Tarakliyada oldular, bitki çempionatı oldu bizdä Kişinövda, orada biz aldık 16 medal uşaklar. Yavaş-yavaş, savaş-savaş, üüsek oraya çıkmaa. klub, ilerlesin. Genişlener mi klubunuz? Şindi ölä oldu, ani bendä vardı bir sekţiya, как бы, bir grupa. Sora çekettilär gelmää küçük uşaklar, ama yok nicä bir grupada, ani anda büüklär, küçüklär bir erdä onnar. Uurları başka-başka? Onnar başka. Da bän lääzım oldu, ani bän onnarı şindi yaptım iki grupa, küçüklerä hem dä büüklerä. Biraz çok vakıt gider, etiştirämeerim, ama. Ozaman genişlenersiniz siz. Da, genişleneriz, uşaklar pek severlär yarışmaklara, pek beenerlär katılmaa, gitmää, tölä te var onnarın içindä te ruh. Bu ruhu, gagauz, oguz ruhunu deyelim, angı laflarlan onnara siz verersiniz? Ne onnara, ne nasaat söleersiniz ringa çıkarkana? Bän onnara savaşêrım üüretmää diil o kadar sade, ani onnar eettän olsunnar kaavi, demää, ani fizika tarafından olsunnar kaavi. Bän bir taa çok vakıt savaşêrım koymaa, ani onnar içindän olsunnar, ruh. Ani onnara üüretmää, ani olsunnar, dayanmak onnarda olsun. Ani onnarda olsun saburluk, sila voli, harakter. Da açan gideriz yarışmaklara açan katılmaa deyni, bir afta önümüzdä bir onnarlan herkezi savaşêrım bunnarı annatmaa, ne sora kendilerini duysunnar, korkmasınnar, gitsinnär ileri, da uşaklar, bizim uşaklar da içlerindä görerlär, te bu ruh var. Korkmak yok. Bu bir ii bir taraf, neçin ki, ne siz çeketmää dediniz, ilerdän vardı devlet politikası, angısı bu zanaatları ilerlederdi, vardı bir çizgi, angısına görä gençlär lääzımdı o çizgiyä görä dä olsunnar, armataya giderdilär. Bilersiniz, ani kim gitmeerdi, artık ona biraz fasıl bakêrdılar. Şindi etiştik o vakıda, ani hepsi ondan kaçmaa savaşêr. Şindi artık kalêr sade bölä sportçulara, bölä ustalara, nicä siz, bu ruhu vermää o uşaklara. Neçin ki, eer siz dä vermäsiniz, o zaman bizim gençlär elbettän dä sarkıtaceklar ellerini dä. O zaman ne beklemää onnardan? Diil mi ölä? Dooru. Burada bän sayêrım, ani, da, lääzım olsun devletin uurunda te bu politika, ani gençleri çekmää sport tarafına. Burada diil lääzım, bendä, biz, üüredicilär, diil sade bän, öbürlär dä, onnar diil lääzım kalsınnar yalnız. Burada lääzım katılsın analar da, babalar da. Onnardan da çok, ani onnar kendi uşaklarını. Bän savaşêrım te toplamaa yılın bitkisindä analar, babaları, kim bendä te sekţiyada zanaat olêr, da savaşêrım onnarı annatmaa bu işi, sport için, savaşêrım onnara sölemää, annatmaa, ani taa çok destek olsunnar. Destek olsunnar, tutsunnar pay, ilerletsinnär onnarı, lafetsinnär gagauzça onnarlan, zerä burada var problema, da grupada da var, ani bilmeerlär gagauz dilindä. Bunu biz mutlaka burada bir kişi yok, nicä bu işi yapsın. Burada açan katılêr, da, bizdän nicä üüredicilär, bendän nicä, bän sayêrım, ani açan sän uşaklan üüredersin, lafedersin, annadêrsın, uşak kapêr, ama o evdä lääzım bunu kapsın, lääzım işitsin, görsün devlet tarafından da, o zaman uşak, bän sayêrım, ani olacek tüülä, nicä biz isteeriz. O uşakların arasında olêr mı kim, ani vazgeçer gitmää? Kendini bekim görmeer bu zanaatta, ya da bekim zor geler, ya da bekim moral etişmedi taa o uura, ani bu sportta gitmää. Olêr mı bölä sizdä? Var, olêr, o herbir sportta olêr, bizim sportta da, bizdä herkezi, bän kendim çekettim, bän bilerim, bizdä çekettik, bizdä zalda, neredä biz zanaat olardık. Bizim ilk trener Jon Keptin, çok saa ol ona, açan topladı ilk bizim trenirovkaya, zal doluydu, 100 kişiydi. Bitkidä kaldı 20 kişi. Gider, kim dayanamêêr, kimä zor, kim başka, bu açan uşak sendä zanaatlanêr da sora bırakêr, biraz acıdêr bu. Acıdêr, ama annêêrsın, ani savaşêrsın, beki, ani çekmää onu. Var mı ölä? Her türlü olêr, ama burada taekwondo, naşı, nicä deyim, zorluk. Burada lääzım, demäk, 30 yıl zanaatlanêrım, ani, ama var, nicä deyim, priyomnar, urmaklar, angıları sän 100 kerä, 1000 kerä yapasın. Yapasın, ani sän annasın naşı. Küçük uşaa zor bir priyomu yapmaa çok kerä. Da bunun için darsêêrlar. Darsêêrlar, dayanamêêrlar. İlkin uşaa meraklı, interes. Ama açan sän onu yapêrsın gündän günä, gündän günä, kimsey bunu beener. Açan o katılêr ona, o beener, уже uşak kendisi çık-. Onnar hemen isteerlär güreşmää, çıkmaa da güreşmää da bitsin. Da, ama burada diil sade güreşmäk dä, bän onnara söleerim, siz lääzım tanıyasınız kendinizi. Bu bir zanaat, birinci zanaat gibi diil, bu iskusstvo, ne deerlär, ani taekwondo, dzüdo, ona bölä, ondan kendi var, ona var kendi moralleri var, filosofiya, kendi filosofiyaları var. Bizdä var, taekwondoda da var, bän onnara herkerä bunu söleerim, var bizdä beş prinţip, moral prinţipleri, angıları uşaklar geländän bilsinnär, beensinnär, becersinnär urmaa. Ona lääzım ilkin moral, kak, buna temel, moral prinţiplar. İlkin o saygılık, gidä bizä ilk prinţip, saygılık, lääzım saysın anasını, bobasını, uçiteli, büükleni, biri-birini lääzım saysın. İkinci o dooruluk, adam lääzım olsun dooru, söläsin, yapsın erkeä dooru. Üçüncü o lääzım, te onda olsun dayanmak, ani gitmää bitkiyä kadar. Hem dä olsun çetin ruhu. Te bunnar bän savaşêrım üüretmää, ani uşaklar, baalanacek mı onun yaşaması, taekwondoylan baalanacek, ama kalası bu moral prinţiplar, onun içindä kalası bu dooruluk, bu bölä, bu taa zengin iş. Dooru, kayılım sizinnän. Geçelim biraz da sizin politika işinizä. Kendinizä bölä bir karar almışınız 8 yıl geeri, ancak deyelim, ani girmää seçimnerä Halk Topluşunun deputatı olmak için. Nedän bu kararı aldınız? Ne sebeptän, nedän vardı bölä lääzımnık sizin bakışınıza görä? Bän açan tä çıktım iştän, bir parça vakıt bän işledim Halk Topluşunda yurist. Bän gördüm içindä, bän bilä bu işi bileyim, ne İçindän gördünüz, içindän gördünüz. Beendim bu işi, kanon kuran organda onda, bagili, o büük iş, ani kolay iş diil. Büük zanaat diil kolay, ama bana bu canıma yaklaştı. Bän bu taraftan, ani, iş istedim, bu işlän dä zanaatlanmaa, biraz görmää içindän, işlemää. Hem dä istedim, ani biraz bizdä, küüdä dä yaşamayı, ne deyim, birazcık kaldırmaa taa üüsek uura. Bizdä vardı o vakıt pek çok problemalar. Bizdä küüdä su yoktu, apteka yoktu, başka işlär, te sekţiyalar yoktu. Da bän görerim, ani bu iştä lääzım biraz kaçınmaa, biraz kuvet koymaa, ani insanın yaşaması birazcık taa bu taraftan baarı olsun taa kolay. Da bu iştän bän dä çıkardım bu karar da, çok saa ol insanın, beni seçtilär, ayırdılar. Sora bitti benim ilk mandatım, bän genä çıktım insana, annattım. Te o işleri bän adadıydım, te onnarı yaptım. Te ne koydum neetimä, ne ütä durumda. Te şindi ikinci sozıv işleerim, savaşêrım te o işleri küüdä yapmaa. Bileriz, ani sizin Halk Topluşunda diil bir kanona katıldınız, angısını çıkardınız Halk Topluşunun öndürücü kurumuna, hem bu soruşları çok kerä lafedildi, bekim dartışıldı kimi kanonnar. Ama en bir kanonnarın önemlisi o gagauz dili korumak kanonu, angısı için dä bän ayırı bir saa ol sizä deerim, neçinki kendim canım yanêr, ani bölä duruma etişti bizim gagauz dilimiz. Çok baardık, ama baara-baara taa kuyuya düşmüşük. Çıktı bölä. Sormayacam, nedän siz bu kanonu çekettirdiniz. Çünkü belli sebepleri hepsi annêêr. Nedän? Çünkü etiştik o uura, ani artık kanona geldi vakıt. Ölä başka türlü uşakları lafettirämeeriz, makar ki bölä bir şeylär yapılsın, ani ilerlesin. Sizin bakışınıza görä artık bu kanon bir 4-5 yıl çalışêr, 6 da bekim var nesoy olsun. 18-ci yılda. 18-ci yılda çalışêr. O davaları, angılarını siz koydunuz çeketmedä o kanona, çıkêr mı onnar üzä, sizin bakışınıza görä, te bu günä etiştiynän? İlkin isteerim sölemää, o kanonu, ani kabletti Halk Topluşu, biz hazırladık te Jekova Ekaterina Födorovna, Karamitovna Födorovna, yardım etti bizä Tarnavskiy Aleksandr Georgiç. Nu, siz bilersiniz, zor kabledildi, ama kabledildi. Biz taa o zaman brifinglerdä söledik, ani bu kanon lääzımdı kabledilsin taa 20 yıl geeri. Ani diişilsin durumu. Da bän sayêrım, ani ilk gündän bizim başkannar, Halk Topluşu, primarlar, nasaatçılar ilk gündän koydular kendi neetinä. Te o neeti, angısı yazılı kanonda, ani korumaa gagauz dilini, gagauz halkını, bagili büünkü günä bu iş bizdä olmayceydı. Bu kanon, ani kabledildi, bizdä orada en büük neet, ani yazıldıydı, orada yazıldıydı, ani biz isteeriz Gagauziyada kurmaa gagauz dilin ortalığını, языковая среда. O zaman çok spekulâţiya yapardı, ama kanon neeti belliydi. Da biz orada yazdık herbir kultura, GRT bizim, başka sferalarda, ne olsa işlesin gagauz dili. Büünkü günä, ancak kanon kabledildi 2018-inci yılda, büünkü günä var nicä sölemää, ani yapıldı. Çok işlär yapıldı. Çok işlär kanona yazıldı. Ama o işlär yapıldı, bak, gelersän bir taraftan, ne taraftan? Yapılêr, ani o pek islää, tiparlanêr kiyatlar, sözlüklär, metodologiya bizim şkollara, okullara, uşak baaçalar. Teatr çalışêr. Teatra vereriz yardım, taa çok biraz işitmeyi bän severim, açan görerim, artık artistlerin dä paraları üüsek olarak kalktı. Ama isteerim sölemää, ani dä bizdä diil çoktan oldu bizim komissiya, fond, ani gagauz dilini korumak için, orada programa, çok. Da bän orada söledim dä, şindi isteerim sölemää, ani bu pek islää, ani tiparlanêr kiyatlar, naşey, bu taraftan olêr. Ama bän sayêrım, ani te bu büük niyet, ani orada yazılı, dä, ani kurmaa gagauz dilin ortalığın, yok. Neçin yok? Kanonda yazılı, ani o sıralar, angılar geçerlär okullarda, geçerlär uşak baaçalarında, geçerlär gagauz avtonomiyanın uurunda, ona lääzım 60 proţent, 40 proţent, 50 proţent geçsin gagauz dilindä. Bu olmêêr. Yok nicä gagauz dilini ilerletmää sade tiparlarkan kiyatları. Çünkü o kiyatlar her zaman taa çok kiyat evlerindä kalêr. Yani o da lääzım. O da lääzım, elbetki. Ama o problemayı çözmeer. Yok nicä kiyatlarlan, yok nicä akţiyalarlan, konkurslarlan, o geçer ayda bir kerä, yarın yok nicä. Onu sölemää lääzım bakannık komitedä, halk topluşu, primarlar, nasaatçılar lääzım yavaş-yavaş lafetsinnär. Gördüm, çok örnek gösterdi Mitriyanov, ani çeketmişlär nasaatçılar. Zerä nasaatçılar, primarlar, bak, geler bundan kalêrlar bir tarafta. Da burada biz çeketmeyäsek lafetmää, lafedilmeyäsek, gagauz dili ilerlemeyecek. Kiyatlar kalaceklar, ama gagauz dili kalmayacek. Bän sayêrım, ani bizim avtonomiyanın, ne olsa da, sayısında, bizim avtonomiyanın temeli o gagauz dili, gagauz halkı. Lafedilmeyäsek dä, ne kadar gagauz çeketecek lafetmää gagauz dilindä, o taa kavi temel olacek. Biz kaybederiz uşak, ani bilmeer gagauz dili, o temel iisiler. Bän 2023-üncü yılda yazdım bir post, bilmeerim, okudunuz, Feysbukta yazdım bir post, üç paylan gagauz dil için. Bän söledim, ani orada, ani da ekonomika, soţial, onnar islää, onnar lääzım, onnar elbetki. A o kadar lääzım biz koyalım kuvet, ani gagauz dili kaybetmesin. Orada yazdım, nicä olsun, lozung, barmak. Ani gagauz, lafet gagauzça. Ani lafedelim bir-birinä, lafedelim uşaklarlan, taa çok işidilsin, bizim politika lafetsinnär. Ama bän görerim, ani o sıralar geçerlär, ani angılarını yapêr bakannık komiteti taa çok, onnar kanona karşı giderlär, onnar yapılmêêrlar kanona görä, gagauz dilindä yapılmêêrlar. Da onnar yapêrlar, yapmışlar büün akţiya. Akţiya dooru, ama sän o sıralarda lafetmeyäsin gagauz dilindä, o akţiyadan fayda pek az. Var faydası, ama pek az. Onuştan bän elbetki, taa biz lafedecez dä bunda, bän sizinnän pek kayılım, gagauz dilini bir proz, bän diil bir sıra kendi programamda da söledim, başka GRTda da pay aldığım programlarda her zaman söleyim. Ani siz dä dediniz, gagauz avtonomiyası kurularkan kuruldu dilin temelindä. Dili ilerletmäk için, korumak için, hem o dilindä lafedilsin. Şindi büünkü gündä lafedilmeer, göreriz, ne olêr. Siirek angı uşak lafeder gagauz dilindä. O ne söleer? Yarın öbür gün bizim merkezdän öndercilerimiz deyecek, artık yok ne için bu gagauz avtonomiyasını tutmaa, çünkü siz o iş için ne için kurdunuz avtonomiyayı, o işi, o davayı yapmadınız, üzä çıkarmadınız. Pek dooru. Yani deyecekler, sizä ne için avtonomiya? Gagauzça lafetmeersiniz, hepsiniz rusça lafedersiniz. Rumunca lafetmeersiniz, hepsiniz rusça lafedersiniz. O zaman dönelim dä bakalım bir dildä lafediniz, devlet dilindä. Bizdä yazılar da yok gagauz dilindä. Ona da ne dä var, ona da yarısı yannışlıklan yazılêr. Onuştan sanêrım, ani bu uurda... Yannışlıklan, ama yazılsın. Siz, ekleyim sizin bakışınıza, pek dooru sölediniz. Te avtonomiya için, yoksol karar var nicä çıkarsınnar Kişinöv devleti. Şindi, sanêrım, ani burada çok spekulyaţiya gider, açan problemalar ekonomika, soţial sferasında söleerlär bizä, ani te onnar getirecek, ani bizim Gagauziya kapanacek. Bän dä sizdän kayılanêrım, Gagauziya kapanacek sade bir o zaman, açan gagauz dili kaybelecek. Biz buna pek yakınnaştık artık. Da burada kalêr bizä pek az vakıt. Da burada bän sayêrım, ani katılsınnar hepsi. Yok nicä uşaktan istemää, ani lafetsin gagauz dilini, açan işitmeer evdä, okullarda işitmeer, işitmeer dışarda, görmeer, ani bu durum yok. Bän herzaman deerim, ani artık kanona görä dä, kanonsuz da pek çok yapılêr. Halizdän gagauz dilini ilerletmäk için, korumak için pek çok yapılêr. Kiyatlar çıkêr, bilim merkezi işleer, universitet işleer, eğitim bakanı o da işleer. Hepsi ne sayıda kendi uurunda maksimum yapmaa savaşêrlar, çalışêrlar. Olêr da, göreriz, ani pek çok kiyat da var büünkü gündä. Çizgi filmler çıkarêrlar gagauz dilindä, türlü işlär artık yapêrlar, artık bilmeerlär, taa ne var nasıl yapmaa. Ama durum insanda hep bir. Biz hep o insana annadamêêrız, ani bu yapılêr diil ölä, ani neresi parayı harcamaa. Çünkü bu bizdä var ya da yok, da bulêrız o parayı. Ama yapılêr, ani insan o dili kullansın. Çünkü ne yapacan o kiyadı, açan onu yok kim okusun, onu birisi annamêêr. Ne yapalım da, te sizin bakışınıza görä, ne, angı yoldan gidelim artık? Artık bakılsa biz başka yolu seçelim. Çünkü biz bu yolu annadamadık insana, gösterämedik, ani te bunnar sizä deyni. Onnar onu almadılar, kabletmedilär, kullanmadılar. Ne yapalım biz da? Var mı ne sayıda bekim bir reţept deyim bölä? Nu, burada reţept yok, var kanon, lääm kanona görä bizim kuvetlär işlesin kanona görä. O yapêr kendi işini, orada yazılı bu işlär. Ama burada bana geler, herbir kişi lääm kendi kendisinä örnek olsun, kendi kendisindän çeketsin. Azar-azar kendi zenginnetsin kendi dilini, lafetsin. O gündä lafedäsi makar biräşik, her gün lafedäsi. Büün biräşik lafetti, sabaa taa çok. Da o kendisi duymayacek nicä o geçäbilecek rus dilindän gagauz dilinä. O bilecek bu dili dä, o dili dä. Ama lafedilmäsi gagauz dili pek zor ilerletmää dä burada. Lääm herkez kendi çeketsin. Gagauz, lafet gagauzça. Kendi örneemi söleyim, açan oolum küçüktü, 18 yılın duuması, küçücüktü, taa sokakta kucaamda gezdirärdim, bän ona gagauzça lafedärdim. Genä bölä annalar: Sän neçin o uşaklan gagauzça lafedersin? Bak, hep bunu sorardılar, o kadar üfkem çıkardı. Şindi ne söleyim bu insana, ani kızmayım da, bölä dä söleyim, ani başka bana sormasın bu soruşu. Dedim ki, angı dildä lääzım o uşaklan lafedeyim, kitay mı dilindä, ingliz dilindä mi? Ama neçin diil rusça dedim, çünkü o gagauz, bän gagauzu kucaamda taşıyêrım. Bän şindi taşısam bir çin bir uşaanı, bän çincä onunnan lafedecäm, bilseydim. Ama bän o dili bilmeerim, onuştan kendi ana dilimnän lafedeyim. Büünkü gündä geçti beş yıl, benim çocuum beş buçuk yaşında, artık yazda saalık, Allah yardımcı olsun, 6 yaşında olacek. Bän genä onunnan lafederim gagauz dilindä, uşak bennän lafeder, başka annalar genä 10 yaşında uşaklar deer, o, bak, göresin, ne gözäl lafeder bu uşak gagauz dilindä. Altı yıl geçti. Ama kendileri hep ölä rusça lafederlär uşaklarına, deer, bak, sän göresin, bak, bu uşak ne gözäl gagauz dilindä lafeder. İnsana kimin geler deer gagauz dilindä lafetmää? Onuştan şükür, ani bizä verdi Allah sabır, biz dayandık bu soruşlara. Nicä deerlär, her zaman Adam i Eva bu almaylan, bizä dä bu alma hep önümüzä gelerdi. Hep gelerdi bu alma, ama şükür dayandık. Dilimizi koruduk, ilerledi. Sanêrım, ani öteyä dooru uşaklarımız da ilerleyecek. Küüyünüzdä nasıl durum? Durum bizdä dä nicä herbir küüdä. Bana geler, onnar bir türlü. Gagauzça taa lafedilä, var bir boy uşaklar bilerlär gagauz dilini, ani büüklär dä, büük yaştan taa kim üürenä okullarda. Onnar kolay pek, 14-15 yaştan. Da, lafederlär. Ama geerdän gelennär? Ama te bu uşaklar gelerlär, te 8-10 yaşında, onnar hiç bilmeerlär. Kanon işleer. Ozaman görersän, kanon dooru biraz işleer. Burada lääzım diiştirmää, bana geler, bu durumda birazcık, kimi sıra analarda, bobalarda, şkolada, okullarda, uçitelilerdä, politikada hepsi yavaş-yavaş katılsınnar bu işä. Bu iştä bän sayêrım, bizä hem büük örnek bizim dedelerimiz. Onnar bizdän taa zor geçirdilär vakıtlar. Onnar cenki dä geçirdilär, açlıı da, Rumunnan okupaţiya, ama onnar kollandılar da verdilär bizä gagauz dilini. O zaman o vakıttan yoktur işittiim, ani deysinnär, ani yapın bizä ilkin yolları, düzün bizä, naşsidi, verin bizä iş, da sora biz üürenecez gagauz dilini. A şindi bana geler, te diişildi biraz durum bu taraftan, ani bizä deerlär, ilkin bana yapın yolu, sora biz üürenecez gagauz dilini. İdeologiya yok. Bilersiniz, bän kendim Çeşmä küüyündän, bizim okulda çok yıllar duvarda Pavlik Morozovun süreti vardı. Bir kahraman, angısı halizdän kahramanlıı yoktu, ani kendi bobasını satmış, ama o ideologiya o kadar vermişlär o uşaklara, ani hepsi Pavlik Morozov gibi olmak istärmiş. Bekim bizä dä artık geldi vakıt, ani bölä bir, diil Pavlik Morozov gibi, ama halizdän kahramannarı, gagauz kahramannarı, dediiniz gibi, geerdän kalan kahramannarı üzä çıkaralım deyelim, Andrey Galatsan hem taa başka insannar, kim ani halizdän gagauzluu korumuşlar, ilerletmişlär. Sanêrım, ani artık etiştik bu uura, ani ideologiya kurmaa geldi vakıt. Bak, lääzım olsun bilä. Zamanımız az kaldı, etiştik programanın sonuna, ama bizdä bir adet var. Bän bu adeti yokunca kaçırayım. Sizä birkaç soruş soracam. Fransız yazıcının Marsel Prustun soruş listesindän birkaç soruş da sizä teklif ederim. Cuvap edersiniz onnara. Sanêrım, ani siz bunnara kısadan cuvap verceniz. İnsanda ne en çok seversiniz? Nu, bana geler cuvaplık, canlık hem dä dooruluk. Ne hiç bir zaman prost etmeyceniz? Bezbelli, açan satıcı, o yakın kişilär, kimä sän dayanardın, satêrlar, bezbelli bundan. En sevdii imeeniz hem dä içmeeniz? Benim imeklär, o gagauz imeklär, kıvırma, kavurma, te bunnarı pek. İçmäk? İçmäk, içmäktän demää, naşsız bir beenim. Peki, meyva suyu, çay, oşaf, bir şeylär? Çay içerim, ama demää pek beenim yok. Annadım. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet o, bezbelli, o zaman, açan sän yakın, paalı kişilerin, bezbelli, saalıkta, açan sän saalıklısın, açan var senin paalı, sevgili işin, açan sän sabırlan gidersin, bütün üreklän işä, işleersin, annêêrsın, sän naşsız islää yapêrsın bu dünnedä, sora sevgiylän gelersin evä, kendi paalı kişilerin yanında, ayledä, açan hepsi islää. Bezbelli. Hem dä son soruşum, sizä deyni Allah kimdir ya da nedir? Allah, genä deyecäm, o, nicä deerlär, Allah herkezin içindä, da o iştän Allah o dooruluk, açan sän insanı bilersin, becerersin annamaa, bana geler te bu dooruluk, içindä lääzım dooruluk olsun. Saa olun, Mihail Nikolaeviç. Bän büük keyf aldım büün sizinnän konuşmaa. Çok saa olun, çoktan bekledim, ama boşa beklämemişim. Sanêrım, ani bizim dä siiredicilär bu energiyayı sizdän kablettilär, duydular. Bekim taa bir kerä gagauz dili için sölediimiz onnarın kulaklarına gelecek dä fayda olacek, cannarına etişecek bizim bu laflarımız. Da biz ektii tohumnarın artık görecez eşilliklerini, yapraklarını da sevinecez bu gözellää. Saa olunuz. Sanêrım, ani ileri dooru da taa bir kerä olacek sebep, ani geläsiniz bizim studiyamıza da biz sizinnän taa konuşalım. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. İsteerim notalamaa, büün bizdä musaafirliktä bulundu Halk Topluşun deputatı, sport uzmanı, devlet kurmak uurunda çok yıllar işleyän bir adam Mihail Nikolaeviç Jelezoglu. Saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Eklenin bizim herbir sayfamıza hem kalın saalıcaklan.